আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। সম্মানিত প্রিয় ভিউয়ার্স, আজকে ইনশাআল্লাহ নামাজ সম্পর্কীয় কিছু দোয়া পড়ার চেষ্টা করব। إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. আবার পড়ছি। إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. তারপরে যেটা হচ্ছে সানা। তো যাই হোক, সানা। سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. আবার পড়ছি। সানা। سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. এরপরের দোয়াটি হচ্ছে তাশাহুদ। এই দোয়া তাশাহুদ, নাম হচ্ছে এই দোয়ার তাশাহুদ। التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. আবার পড়ছি। তাশাহুদ। التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. এই তাশাহুদে আসসালামু আলাইকা এবং আসসালামু আলাইনা প্রায় সেম সেম দুইটা আয়াত বা দুইটা শব্দ আছে। তো কিছু কিছু মানুষ উল্টাপাল্টা করে আসসালামু আলাইকা পরে পড়েন এবং আসসালামু আলাইনা ফার্স্টে পড়ে নেন। তাই আপনারা সবাই খেয়াল ধিয়ান মনোযোগের সহিত আসসালামু আলাইকার জায়গাতে আসসালামু আলাইকা এবং আসসালামু আলাইনার জায়গাতে আসসালামু আলাইনা পড়বেন আশা করি। তো ইনশাল্লাহ, আসলে